Ākara'ia na rā, tērā mai te rā. Pōpongi Pāpā Rā, pōpongi Pāpā Rākau. Kia orāna, ko Aorangi au. Tei roto nei au i te vao rākau e teia tokorima tamariki. Ka aere tātou ka āravei i a rātou. E ara tamariki Katu Kanga! Anga ka mana para tava, e nge ke menu bere tebe, i nge ki mini piri tivi, o moko mono para tava, a e i o u, u nguku munu puru tuvu. Tamariki Katu Kanga! Kia orāna tamariki Katu Kanga. Kia orāna Aorangi. Mako rāi, tei runga koe i te tūpā'oro'oro, ī? Ana, oro tere te tūpā'oro'oro, mako e te teitei. Tāmata koe i te no'o ki raro tūpā'oro'oro ei, ī? Ie koko! Teia taime, tūpā'oro'oro koe me ō rima ki runga i tō'ou upoko. Yay! Aorangi, ākara mai, tē tāpoki nei au i tōku mata. Ē, kāre i te manako meitaki te tāpoki tō'ou mata me tūpā'oro'oro koe. Tē kāpiki mai ra a Pāpā Rākau i a kōtou. Ka īmene tātou i mua ake ka ātoro atu ei i a Pāpā Rākau. Anga ka mana para tava, e nge ke menu bere tebe, i nge ki mini piri tivi, o moko mono para tava, a e i o u, u nguku munu puru tuvu. Tūrou, oro mai, no'o mai ki raro tōku aka, akarongo mai i te kōrero o te ao mārama. Auē. Ā, tamariki Katu Kanga, kua tae mai kōtou. Kia orāna e Pāpā Rākau. Tē pati mai ra a Pāpaka ē, kia aere ake ki tātai, ka inangaro tōna taeake i tō kōtou tauturu. Mānga manamanatā teia e Pāpā Rākau. Akapē'ea mātou e tae ai ki tātai? Nā Pepe e apai i a kōtou. Ie koko! Ū, wā! E kōtou mā, ka te ake ana. Ū! Akakoromaki mai e te au taeake, mānga ririnui rāi te matangi. Tei konei te kātoatoa, tamariki Katu Kanga, ka aere tātou. No'o ake rā, Pāpā Rākau, ka kite. Tērā te kare moana. Yay! Tērā te au pōpoti. Tē rukuruku e tē uraura ra i te aro'a mai i a tātou. E puipui vai katoa ana rātou nā roto i tō rātou putāngi'o. Tē rere ara rātou ki runga, tē ura takaviri e tē pakipaki ara rātou i te ngaru. Ka aere tātou ki raro i kō, e kite ei tātou. Ie koko! Meitaki e Pepe. Āria ana, e karere teia nā Rangi, kua tuku mai i te kupu o teia rā, tei roto i te kete. Tei ea oki te kete? Tērā, tei runga i te toka. P, A, K, A, T, I. Pa, ka, ti. Pakati. Pakati te kupu o te rā. Ā, Pepe, ea'a oki te pakati? Tēia mai nei Pāpaka, tē totoro mai nei. Nāna e ʻakakite atu ē, e aʻa te pākati. Kia orāna, Pāpaka. Kia orāna, tamariki katu kanga. ʻAere mai ki tēia tapa tātaʻi. Pāpaka, karanga mai a Pepe ē, nāʻau e ʻakamārama mai e aʻa tikāi te pākati. E pākati tēia, e rua ōku ngā pākati. Ko tōku ngā mangamanga rima, koia ē nō te koʻi. Wow! Ka ʻīmene tātou. A katoa, e anga-anga, i karave, o kia oti. Tāpiri mai e 'ine mā, pātika mai e tama mā, 'āpī i 'ī a kia mou, tātou e te kātoatoa. A katoa, e anga-anga, i karave, o kia oti. Tāpiri mai kia okota'i, 'ura-'ura ka pipiti tātou, 'āpī i 'ī a kia mou, 'ura-'ura ka pipiti tātou. A katoa, e anga-anga, i karave, o kia oti. Pāpaki tō rima, vaevae takaia, kia ora na tātou ē. A katoa, e anga-anga, i karave, o kia oti. 'Ura-'ura tō 'ote, matakatakata, kia ora na tātou ē. A katoa, e anga-anga, i karave, o kia oti. Meitaki kiā kōtou tei tae mai i te tauturu i tēia taeake ko Pōpoti. Ka tauturu tātou kātoatoa iā Pōpoti. Tēia mātou kātoatoa nō te tauturu iā Pōpoti. ʻAere mai rā e Pōpoti. Pāpaka, tīpū mai koe i tēnā tītā ki tōʻou pākati. ʻIā, ko koe. I ʻakarongo ana koe iāia i te ʻāmani pakakina, tē ʻakameitaki mai ra. ʻAere rā, Pōpoti. Kia manuia tōʻou tere ki tōʻou kōpū tangata. Kua tano meitaki tā kōtou ʻangaʻanga, tamariki katu kanga, meitaki mē ʻangaʻanga kāpipiti tātou. Ka tuku i tēia tītā ki roto i te kete. Ka maʻani tātou i tētaʻi pōpoti mei roto i te one. E tano ei, nāku e torō iā Pōpoti ki tōku ngā pākati, nā kōtou e ʻakakī ki te one. Yay! ʻAere mai, ka ʻakakī tātou i te pākete ki te one. E tōku au taeake, mānea tikāi tā kōtou pōpoti i ʻāmani. Mē ʻangaʻanga kāpiti tātou, ka oti te ʻangaʻanga. Tē ʻoki nei au ki te kāinga, noʻo ake rā. ʻOi! Ka ʻōrei tō tātou rima, e repo tikāi. Puʻa tō rima ʻaka taʻe te vai. Tama tō rima kia uka-uka. Ki roto pū ki raro ake tō ʻou mati ko rima. E te mati ko rima nui. E te mati ko rima Ki a konei, e, ki a manuia. Kia orāna, meitaki ʻua tō kōtou rā? Meitaki ʻua atu ē. Ka ʻākarakara tātou ē, e aʻa tā kōtou i rave i tēia rā. Kua pati mai a Pāpaka kia ʻaere atu tauturu iāia i taʻatai. Kua kite kōtou i te pupu pōpoti e rukuruku āra. Kia tae kōtou ki kō iā Pāpaka, kua ʻapai ʻaia iā kōtou ki roto i te tai roto, i reira kōtou kite ei iā Pōpoti, kua piritia te tītā takapini i tōna putāngiʻu. Kua ʻangaʻanga kāpiti kōtou kiā Pāpaka i te tauturu iā Pōpoti. Kua tāmou katoa kōtou i te kupu pākati. P, A, K, A, T, I. Pā, ka, ti. Pākati. ʻOro te ʻaere tō kōtou rā. A, E, I, O, U. U, nuku, nunu, kuru, turu. ʻOre tō ʻō mata, uruia tō ʻō niʻo, ʻāʻau tō ʻō kakau moe pōmaru ē. Tomo ki roto tō ʻō roʻi, takoto ki raro, kia manea e te maru tomo.